Aanii binoojiinyag. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii niijkiwenyag. Nongwa gwii-dbaajmatoonim niin gaa-zhiwebziyaanh gii-gaachiinyaanh. Pane ngii-nishnaabemmi. Pane kina wiya gii-nishnaabema gii-gaachiinyaanh. Piish gii-naano-bboongiziyaanh, naano-bboongiziyaanh. Mno-dbishkaan Barbara. Mno-dbishkaan Barbara. Gii-naano-bboongiziyaanh, gaa ngii-zhaagnaashiimsii. Gaa waaj bezhig kidwin ngii-gkendziin zhaagnaashiimwining nikeyaa. Mii dash e-naano-bboongiziyaanh, niin miinwaa nmisenh ngii-maajiingomi oodi waasa kinoomaagegamgoon etegin. Maampii e-waamdamegon, naasaap gaa-zhinaagwak. Gchi-kinoomaagegamgoon nandan gii-aawnoon, enji-gnawenjgaazwaad binoojiinyag. Aanind aapji gii-gaachiinwag pii oodi e-zhiwnigaazwaad. Aanind gii-naano-bboongizwag pii oodi gaa-zhiwnigaazwaad. Gaa maamdaa oodi wii-nishnaabemad wiya. Aabdeg wii-zhaagnaashiimang. Mii dash ngii-zhibzomi oodi. Baabaa, maamaa ngii-maajiingonaanig oodi. Gii-bmibzochge baabaaba. Shkweyaang-sh geniinwi ngii-bmi-yaami. Ngii-gchinendaami wii-oo-kinoomaagziyaang, niin miinwaa nmisenh. Ngii-gchinendaami. Mii dash oodi pii eni-dgoshnaang, oo, ngii-waamdaanaa shpaamgad oodi kinoomaagegamig eteg. Naasaap maampii mzinaadeg niwin kinoomaagegamgoon oodi gaa-tegin. Mii dash ngii-bi-nganigomi oodi, gii-dataakwage. Baabaanaa gii-dataakwage. Mii dash oodi ngii-bi-nganigomi. Yaa dash zhiwi, gii-naaniibwi namekwe. Niizh namekweg gii-bi-zhaawag maa. Oo, aapji gnaajwan maanda aachkinigan gii-biindgeyaang, niin miinwaa nmisenh. Ngii-gchi-nnaabmi. Aapji gnaajwan gchi-waaskonenjigan egoodeg zhiwi gchi-shpiming oodi, aapji go gnaajwan. Gchi-waaskodemgad kina gegoo. Aapji gnaajwan mchisag. Gchi-waaskode mchisag. Aasmaatig gii-waabshkaa. Kina gegoo gnaajwan. Mzinchignag gii-biwag. Miinwaa oodi bezhig jiibyaatgong goojin nini. Mii oodi gaa-naabiyaang. Aapji go naa ngii-ni-maamkaazaabmi. Aapji go nandan nshkiinzhgonaanin mchaanoon gchi-nnaabiyaang. Aa, nmaamkaazaabmi. Kina gegoo nganawaamdaanaa. Mii dash maanda epiichi-zhichgeyaang, epiichi-maamkaazaabiyaang zhiwi, mii gii-ni-maajaad iidig, gii-ni-giimooji-maajaa baabaamnaaba. Mii dash pii e-gwekgaabwiyaang, gaa wiya. Gaa wiya baabaa, maamaa ge gaa wiya. Mii sa gii-maadademyaang. Waa, aapiish baabaa? Aapiish maamaa? Waa. Mii dash maaba namekwe, maampii gaa-yaad niizh namekweg, mii gii-zhaad oodi maaba. Mii gii-bi-nwajbidood nninj. Ngii-pkitegomi dash. Ngii-pshazhegomi. Aapji ngii-wiisgines nninjiins. Aaniish naa nnaano-bboongiz eta. Mii go miinwaa gii-nwajbijgaadeg nninj, mii go miinwaa. Gaa ngii-gkendziinaa aanii dash gaa-nji-pshazhegoyaang. Zaam naa ndoo-nishnaabemmi, maage zaam ngii-gchi-mwimi. Ngii-gchi-mwimi gii-ni-maajaad noosnaa. Gaa ngii-gkendziin. Ngii-yaami zhiwi niiwo-bboon eta. Ngii-giiwemi dash wii go Niibaa-namaang miinwaa niibing. Niibaa-namaang niizh name-giizhik ngii-giiwemi. Miinwaa dash niibing niizh giizis ngii-giiwemi. Gii-nishin gii-gaagiiweyaang piichin, ni-bskaabiiyaang. Aanind kwezensag gaa wiikaa gii-giiwesiiwag. Gaa ngii-gkendziinaa e-aawiwaad. Niibna gegoo ngii-naajtoonaa. Niibna gegoo ngii-mkamgomi. E-aawyaang Nishnaabe ngii-mkamgomi. Aabdeg wii-zhaagnaashiimyaang. Aabdeg wii-zhaagnaashii-nendmaang. Aabdeg zhaagnaashiing wii-zhinaagziyaang. Mii wi oodi, maampii gchi-kinoomaagegamgong gaa-zhiwebkiba. Mii wi nongwa dbaajmatoonaan. Nahaaw, baamaa miinwaa. Miigwech gii-gnawaamjigeyeg. Gchi-miigwech Esbikenh, Giishkaandag, Nishnaabeg niizh. Miigwech winim gii-naadmaageyeg nandan mzinaateschigaansan gii-zhichgaadegin. Gchi-miigwech gdigoo. Nahaaw, baamaa.